带给我们有美好的指引。我们相信你的话语充满着能力，更要靠着耶稣基督的救恩，来帮助我们能够调整、更新、改变我们的心、我们的生命。 感谢主赐给我们最棒的礼物，又真又活的礼物。你赐下独生爱子耶稣基督，救恩的大全能，背负重担，所成就在十架上的伟大，不仅为爱而降生，只为我们的罪钉死在十架。 十架上的苦难牺牲，我们得领受极大的恩赐。因你受的刑罚，我们得平安；因你受的鞭伤，我们得医治。因着你在十字架受难所流下的宝血，赦免了我们生命中所犯的一切罪过。 主啊，这样的恩典，主啊，我们用什么来回报你呢？主啊，我们愿意更深亲近你，跟从你，让我们向主说，我们更爱你，你的爱何等完全，永不改变。 主啊，谢谢你，求主也帮助我们今天早晨的主日崇拜。我们怀着一颗顺服喜乐的心，来到主施恩宝座前敬拜赞美主，荣耀主你的圣名。在这个时候，愿主的圣灵居住在我们会堂里面，与我们同在，打开我们的心，打开我们的耳朵， 能够把今天我们在礼拜当中所听到，而来领受你话语的时候，能够得到你的帮助。求主也祝福我们的教会，无论是传讲信息的，或是服事主的每一个儿女，我们都仰望交托在主的手中。祷告奉靠耶稣基督的圣名祈求，阿们。 Kita to Fangcalay Cudad, 约翰福音，Yohani 20章11到16节，里面的圣经里面456页。 456页。好，我开读先，11节到16节。Nikawrira, tireng sa ci Maria a tomangic i papotal no tadem. Yo tomangic cingra i, loho' sa cingra a minengneng to laloma' no tadem. Itiya i, ma'araw ningra ko tatosa a coyoh. Ciriko' cangra to fohcalay a maro' i pitelian to tireng ni Yis, i tatangalan ko cecay, i pasaripa'an ko cecay. Pasowal sa cangra ci Mariaan, "Nawiro tomangic kiso saw?" han nangra. Paca'of sa ci Maria, "Ira ko mialaay to Tapang ako a milinah. Caay ka fana' kako ano icowaay nangra a miteli," han ningra. Maherek ci Maria a somowal tonini i, siikor sa cingra, ma'araw ningra ko nika tomireng ni Yis. Nikawrira, caay ka fana' cingra to nika ci Yis konini. Pasowal sa ci Yis i cingraan, "Nawiro tomangic kiso? Cima ko nikiliman iso saw?" han ningra a milicay. O misimaway to pala konini a tamdaw saan ko harateng ni Maria cingraan. Saka sowal han ningra, "Ano kiso ko mialaay to Tapang ako i, icowaay iso a miteli, pasowalen kako, ta alaen ako," han ningra. "Maria," han ni Yis cingra. Siikor sa ci Maria, "Laponi," han ningra a pasowal to Hiporay a sowal. Itodong no Laponi saan i, o singsi sanay. Amen. 那个长老以抹大拉的马利亚与复活的主， 请长老。 平安，大家平安。 平安。 感谢主。很久很久，这个都没人给你，还有这个 mikansya ko faloco' to nika anini to mangata to ko 复活节 no mita haw i, o patodong kako, fafahiyan aca kita. Saka. Iya ato patatikoray a ma'orip a Tapang sasowalen itini. Saka salikaka, halafin caay ka pifensiyang ka'ayaw no Kawas, saka nanay tiraay ta a mitengil. Toninian a folad a misatapang haw i, 不是从 sakacecay a romi'ad no pahanhan, pilihayan, o no fafahiyan a romi'ad a maemin, saka tangasa itini i paherekan no 3月. Saka kita o fafahiyan haw i, so'elinay ito, o fafahiyan a romi'ad han haw i, saka 特别 miseli ko 总会 no mita toninian a pikiningan to fafahiyan hananay a demak haw i, saka nikawrira kita o Dikidiki haw i, kinacecay haw anini, 第一次 anini ko pilihay no mita, pikining no mita to no fafahiyan a 主日 haw. Saka, ira ko itini to no 3月8号 no fafahiyan sanay. Saka, patodong kita anini tonini a papacem. Saka pakayni tonini no fafahiyan a tayal a demak ko sasowalen no mita anini. Kita haw i, 特别 kita o fafahiyan. Maemin haw i, tona misatapang kita a matahidang no Kawas, mafocaw no Kawas kita. Itiya haw i, 几岁 kiso, nihacoay kiso a pa'ino haw i, itiyaay to kiso, o Tapang ako, ci Kristo. O pa'oripay i takowanan kona ci Kristo sanay to kita miketon to faloco' itiya. Saka, o mako caay ka pawan ko kako, 15岁 kako misosi itiya, ci 李先生 itiya ko 牧师. Saka, itiya haw i, misatapang ko faloco', 因为有主日学 to kako, 有个礼拜 ato 青年 itiya. Saka, papa'ino anini saan. Saka, misafaloco' ko faloco'. Papa'ino haw i, o miketonay to faloco' itini i ka'ayaw no Kawas sanay ko pipatala no faloco', saka itiya haw i, kita malecad ito. Itiya kita misatapang kita a milayap kita to nika o pipa'ino ato pilayap kita itini ci Kristoan ko malawawa no Kawas kita, sa kita haw i, miketon to ko faloco' ita itiya. Matahidang ko no Kawas kita, mimaan? O mamatayal to ako kamo, mifocaw ko Kawas itini kitaanan to yanan. Kita samaanay salikaka, 已经被呼召了. Matahidang to, mamatayal to itini ka'ayaw no Kawas, saan a miketon kita. O Tapang to ako ci Kristo, o pa'oripay to itini takowanan ci Kristo, saan ko piketon no faloco', caay ka pawan ko mako itiya to pilicay no 牧师 itini i pisosian. Saka, itiya haw i, mala mitooray kita itini ci Kristoan. Mangalef kita o fafahiyan, fafahiyan kita. Kita o cikodongay, ano itini i loma' haw i, o mikeriday kita, mipadamaay kita, mipacafayay kita to paro no loma'. Mangalef o mikeriday kita to wawa no mita a tayni i ka'ayaw no Kawas, salikaka. Itini i kiwkay, manay kita. Itini i kiwkay haw i, o maan mipadang kita, o maan mitolon kita to 牧师, to singsi, to kacacecay no salikaka. Salikaka, caay ka pawan kita toninian. O todong no mita o fafahiyan toninian. Ano fa'inayan to malecad to, yo milayap tangsol to ino haw i, alatek mapawan, alatek i caay ka so'elin ko faloco', alatek caay ka cifaloco' kita o Tapang, koni caay ka saan. Kita o fafahiyan haw i, ira ko sikining no mita, paro no loma', wawa no mita, ato kalomaamaan a demak sato o fafahiyan ko cikodongay itini i loma'. Nano fa'inayan haw i, miharateng cingra to o tatayalan to masamaamaanay saan. Saka o fafahiyan haw i, o kakalimelaan koninian. Mitoor to kita itini i Kawas, sowal sa itini i 约翰福音12章26节. Sowal sa itira. Mipadangay, mipacafayay, matayal to sakitini i takowanan a tamdaw haw i, o mikapotay to itini i takowanan. A mitayni to ci Wamaan haw i, ko Wama ako 会看重, mamaolah, mafana' ko Wama ako itini i tamowanan saan. Saka o pakaso'elinay, o mito'oray takowanan, o mipadangay to tayal no mako haw i, mamafana' ko Wama ako itini i kakarayan saan, ko sowal ni Yis itini a pakafana' i Fangcalay Codad haw. Saka maharateng aca no mita itini, ya mipadama mi 分享 to kahacecay no demak, macal ci Yisan haw i, misatapang to ci Yis a mipatenak to sowal no Kawas haw i, masanay cingra i 传天国的 福音。 Ano pakaso'elin kamo itini i takowanan haw i, falicen, 你们要悔改, falisomalen ko faloco', pasasioren ko faloco' namo, nawhani itini i kakarayan, iraay ko mida'ocay a 'orip itini ci Wamaan ako i kakarayan. Han ni Yis a mipasowal ko 'alomanay a tamdaw. Misatapang to cingra a mipatenak to sowal no Wama itini i kakarayan to sapipa'oripaw nira to 'alomanay a finawlan itiya. Saka itiya haw i, ta icowa cangra a ci Yis, satapang a mipasiyang cingra to kitakit no Kawas. Tayni cangra itini i kohkohan, itini i pala kita. Itini i kohkohan saan i, 野外 sa ko no Waping. Saka patenak cingra tini to no pakayni itini i kitakit no Kawas haw i, tadamaan itiya. 'Aloman ko tamdaw a mihakelongay a tayni itini ato nisawawaan nira, 门徒 nira. 'Aloman ko mirawday a tayra itini i kohkohan to sapitengilaw nira to ratoh no Kawas, to sakalemed no 'orip no tatirengan. Saka itiya haw i, iraay matengil no 'alomanay itini i ci Wamaan i kakarayan, 有永生的生命 itira saan. Saka maharateng no mita. Nengneng ita koninian a ci Maria, 抹大拉的马利亚, itira cingra minengneng cingra, mihakelong cingra koninian a 门徒 ni Yis a tayra. Samaan kona ci Maria, mi跟踪 cingra to 'alomanay. Nikawrira mangodo cingra, masamaanay salikaka, fafahiyan kako saan cingra. Nikawrira fafahiyan cingra, ci'icel ko faloco' nira. Sowal sa itini i Fangcalay a Codad haw. Saka koninian ci Maria, 抹大拉的马利亚 hananay haw i, mafana'ay ko tamdamdaw a maemin toninian a ci Mariaan sa, macecay i, ira ko sowal i Fangcalay Codad, sowal saan, o maaro'ay no pitoay a palafoay itini i tatirengan noninian ni Maria a tamdaw saan. Saka maharateng no 'alomanay a tamdaw koninian, mito'or itini ci Yisan. Nika feno tao cingra, o ciraraway a tamdaw koninian, o ciraraway a fafahiyan koninian. Nimaan a mikapot, mipa'askay saan ko harateng no 'alomanay, marikaf no tao, masamsam no tao cingra salikaka. Nawhani, makompangay no palafoay to tiyad nira. Itiya saka, ano masamaanay ko demak, caay kafana'. Maharateng ako ci Ofoman, ya makompang ni Satan. Caay kafilo. Nira mikapot cecay ko kamay nira, o ta ko 'icel nira, nora Satan. Maro' itini i tatirengan nira. Sa mararom ko faloco' no mako. 第一天 na itini kako, ya 第一天 itini kako, tayra kako, iri so cira. Tokara ko, tayra kako to 第一天下午, misatapang kora lima kira mahaen. Saka caay kafilo. Ira, ira, ira saan, sowal ira. Mahaen to cingra, ata to, ata to kona paliding, sa kakoy han ira o watengay a kafoti'an, cecay kamay tengteng han ira. Maharateng ako koiraan, o samaanay to ko 'icel noninian a ni Maria akini sa kako. Masa ko itiya salikaka ci Motisiw. Hatini, hatini, hatini sa, awaay, caay han ako. Awaay han ako. Ira, sa mafoti' cingra. Mico'is a mafoti'. Sa kako. Siyapan ira to kamangay. Hari kina mayno. Ano honi haw i, pa'ising, Tapang no mako, ising ko nawama han ako. Ya, hakin mayno. Kako to itiya, 'edef han ako ko sa'edef no kafoti'an. 'Edef han ako. Mitolon kita haw han ako. Ala, mitolon sa. Cingra, mafoti' cingra, 'akawang ko tiya kafoti'an, ko mako a melekay ko mako tiya kafoti'an. Takec han ako cingra, mitakec. Mitolon sa, salikaka, wata, caay kafilo. Sowal han to ako ko Wama. Wama, ya misatapang cingra a mihayi itini kisowanan. Wawa to ako kiso han iso cingra a mipa'ino', a milayap to pa'ino' iso ato pihepol iso to raraw nira i, wawa to ako kiso han iso cingra. Saka anini ko Wama, malowid no palafoay cingra. Saka takec han ako cingra a, mitolon kita haw han ako. Ci'icelay ko Wama, ayaw to faloco' ako mitolon. Saka Wama aw itini i kakarayan. Wawa to ako kiso han iso cingra, ya milayap cingra itini kisowanan. Anini ci'icel ko niya palafoay. Nanay ko Wama aw, pakaynien ako i ngangan iso ko siya. Paliyas, paliyas ci Satanan han ako itiya salikaka. Saka o remes no miso han ako, koya kamay no mako mitakec cingra, oya remes no miso haw i, tahepoen cingra a matini han ako ko pitolon ako itiya cingraan, saka itiya haw i, ya maherek ako mitolon, hatini, tengilen Wama ko tolon no mako. O ci'icelay, o tadamaanay a Tapang no niyam kiso, saka paso'elin kako han, hanen ako ko pipangiha ako. Paso'elin kako, malaheci no miso han ako. Pakaynien ako i ngangan iso ko sapitolon. Amin han ako. Mafana' to a ni amin. Amin. Ano saan i haw i, maherek to i, malafi kita han ako. Hay saan. Palowad han to ako. Lomowad to cingra. Lomowad cingra haw. Mahadak nai tira kafoti'an, malafi to sa ko kamangay. Malafi to sa. Mahadak cingra kiya haw. Tatangic sa i to milaliw saan. Tomangicay to cangra milaliw, milaliway to, palikolenay to, sa i 4楼5楼. Milaliway to, palikolen, awaay to, ira mitengtengay to to paliding milaliway to, tomangicay to sa. O so, kansiya to sa. Hatira ko 'icel no Satan. Hatiraay to ko 'icel no palafoay ci Mariaan, saka malikaf. Malikaf. Masamsam no tao ci Maria. O ciraraway konini a tamdaw. Mimaan a mihakelong tini ci Yisan saan. Pito kona palafoay a mikari'ang itini i tireng nira, saka matiraay salikaka. Saka sowal saan, ya patahekal cingra to hatiraay to, maro' cingra miharateng, mararom cingra miharateng, mihakelong cingra itini ci Yisan. Matengil nira ko sowal ni Yis, kapalisomad kamo, ta hepolen no Kawas ko raraw namo. Itini i ci Wamaan i kakarayan, iraay ko mida'ocay a 'orip i, misatapang to ci Yis a mi分享 itiya, paratoh to no kitakit no Kawas itini i kakarayan. Saka itiya haw i, 'aloman ko tamdaw itini, kihatiya itini cingraan. Nano itiya haw i, malikaf no tao, masamsam no tao, mafana' ci Yis. O ngodo nira, o tangic nira, o faloco' nira, mafana' ci Yis to harateng no tamdaw. Saka itiya to haw i, maan sanay, tolonen ni Yis, fahfahen ni Yis itini i tatirengan nira ora palafoay. Hepolen ni Yis ko raraw nira, sowal han to nira ci Maria. Maria aw, han nira a pasowal. Maadahay to ko tireng iso. Maadahay to ako ko tireng iso. Mahepolay to ako ko raraw iso, han ni Yis cingra a pasowal. Saka maan sato ci Maria, aya, o Tapang no mako kiso. O pa'oripay itini takowanan, itini takowanan kiso, Tapang ako kiso, han nira a tomangic a mita'ong itini i ci Yisan. Nawhani, maadahay to ni Yis ci Maria, awaay to koya raraw nira, saka paso'elin sato cingra itini i ci Yisan. O Tapang to ako kiso, saan. O pihadah ni Yis tonian a palafoay itini i tatirengan nira haw i, o nika pipainod, mahaen o pipainod cingranan. Hapolen ni Yis ko raraw nira, mahaen to ninian salikaka, o tayal itini ci Maria. Saka itiya paso'elin sato ci Maria a adah nira. 我的主，我的救主, saan a mitomangic cingra a mipaso'elin itini i ci Yisan. Saka itiya haw i, yo maadah to ko adada ko raraw, awaay to a masawsaway to ni Yis a maemin ko tireng no mira haw i. Itiya haw i, malipahak ko cingra a mihakelong itini ci Yisan, maan sanay. Maherek ko cingra haw i, mafana' ko cingra to hatiraay a sini'ada no Kawas. O Tapang to ako koninian, pa'oripay saan cingra, maan sato salikaka. Oniyanan a dafong nira a maemin, masamaanay ko harateng ko raraw nira ano misafana'ay hakiya, ano masamaanay ko raraw nira, misafana'ay to payso, adihay ko dafong nira. 把他的财物 pa'emin han to nira mifongsian tayni i ka'ayaw no Kawas, saan salikaka. Mafalic to ko faloco' nira nawhani, ini to ko pa'oripay takowanan a Tapang saan cingra. Saka itiya haw i, mihakelong to cingra to misawawaan ni Yis. Nawhani, ira to ko sowal ni Yis. Maherek cingra a nipacakat to dafong itini ci Yisan i ka'ayaw a 'alomanay, itini ci Yisan haw i, o dafong nira maemin to, ha mihakelong to ci Yisan cingra. Sowal sa ci Yis, sa koya sowal ni Yis. Kako haw i, o mamapasemsem kako saan. O mamapasemsem kako, o mamapacek kako itini i ciwcika, mamapatay kako. O mamatadem kako, sakatolo a romi'ad, ma'orip kako, patikor kako a ma'orip, o tatayra kako itini ci Wamaan, saan ko sowal nira itira. Saka, so'elin salikaka. Namahaen haw i, mafohat ko faloco' no 'alomanay a tamdaw a mitengil. Naw, mapatay kako, mapasemsem kako saan cingra. Hay, 'aloman ko caay ka paso'elin i ci Yisan. Saka, o hapi nani Yis pakayni to ninian a fafahiyan a mifalic to faloco' nira haw i. Saka maherek itiya haw i, pasowal nira ko 'alomanay a tamdaw. O kako haw i, o mamapasemsem ko 'orip no mako. O mamapatay kako, o mamatadem kako. Sakatolo a romi'ad mama'orip kako, papatikor kako a ma'orip han nira a patalahekal itiya. Sanay ko sowal ni Yis kiyami, saan ko harateng ni Maria. Saka 头一天，第三天，头一天 saan. Tayra to ci Maria, ci Motala a Maria i tadem ni Yis, masa'osi i sawni itini i Fangcalay a Codad salikaka. Oninian haw i, o 'ayaway a tayal ko fa'icel ni Yis. Lomowad ko ci Yis a ma'orip nai tini i patay. O sa'ayaway a fafahiyan, o sa'ayaway a tayraay i cima salikaka? Oninian a ciraraway a fafahiyan. Mafohat to faloco' i, mahepol to ko raraw nira, o Tapang ako ci Yis sa cingra salikaka. Sa'ayaway cingra sa i tadem ni Yis. Yo tayra cingra i tadem ni Yis saka, mafohat, mafawah, oya ta'angay a fokeloh mawalin to saan. Tomangic cingra itira. Tomangic cingra aya, o singsi ako ko pa'oripay itini takowanan a Tapang. Nengneng i laloma' awaay. Tatosa ko i laloma'ay. O coyoh no Kawas. Itini kapitangalan cecay, itini wa'ay ko cecay saan. Sowal i Fangcalay Codad koninian. Saka, tayra ci Maria tomangic cingra. Tomangic aya, o Tapang ako, cima ko mialaay hakini, talacowan nira hakini saan. Ya sowal itini Fangcalay Codad. Tayra sa ci Yis, 妇人 a han nira, fafahiyan aw han nira. Cima ko mikiliman iso itini han nira. O Tapang ako, awaay, nilinahan no tao talacowan, o tao milinah, caay ka fana' kako sa, caay ka pitolas cingra a tomangic. Tangic sa itira saan ko sowal i Fangcalay Codad. Saka itiya ha salikaka, liyawen haca ni Yis a milicay cingra. Tatangic sa ci Maria a pasowal. Ano kisowinan a mialaay to niya singsi, to niya Tapang ako haw i, pasifana'en kako. Tayra kako a miala, alaen ako tayni a patikor itini i pinangan itini cingranan han ni Maria a pasowal. Nikawrira, caay ka fana' cingra koya matayalay itini a tamdaw kona ci Yis a harateng nira. Caay ka fana' cingra to ci Yis koraan. Saka, Maria aw han nira. Maria aw han to nira a pasowal. Mahapinang nira korira a ngiha ni Yis. Maria aw han nira a pasowal saka, tireng sato ci Maria a sakapikapaan cingra. Sowal saan i, aka haw kapikapa kiso i takowanan, aka haw kapitatiw kiso i takowanan. Nawhani, o maminokay kako, o maminokay ho kako tayni i ci Wamaan ako itini i kakarayan han nira a pasowal salikaka. Maminokay ho kako tayni itini i ci Wamaan i kakarayan han nira. Saka itiya to mafana' ci Maria to nika o, aya, o Tapang o mako. O so'elinay o ma'oripay a Kawas ako cingra, saan to ko faloco' ni Maria a miharateng. Saka caay to ka tomangic cingra, sowal han ni Yis. Ano hatira haw i, katayra kiso itini i sawawaan ako, pasowalen, o minokay ci Yis a tayni itini i, pasowalen tiya sowal ako haw han nira. O maminokay ho kako a tayni itini ci Wamaan ako, han nira a pasowal, manto ako han nira a pasowal ako. Ci Maria saka pasowalen nira, tayra pasowal ci Maria to sawawaan nira, ca Pitiroan, ca Yohanean, ato se'ed ko manto nira. Saan salikaka. Saka o hatiniay a 'orip haw i, o sowal sa to itini i Yohan iso, 第1章第8、第9节, ano hatini, sowal han, ano paso'elin kamo itini i takowanan haw i, o hahapolen ako ko raraw namo, han nira a pasowal itini i fangcalay a codad sa ko sowal. Saka, ika sa cecay no mita salikaka. 一个人没有一个没有犯罪的哈。 Awaay ko cecacecay tamdaw to caay ka ciraraw a tamdaw. Awaay ko so'elinay, 没有完全的 a tamdaw kita salikaka. O ciraraway kita a maemin. Saka, ira sa ko sowal. Ano caay ka pakoso'elin kamo, ano caay ka pasomad kamo haw i, o misakadaway kamo, awaay ko raraw ako, ano sa kamo haw i, o mipersay kamo to tireng namo. Saan ko sowal itini kona Yohan iso haw. Saka nira ko romi'ad mita sa'osi a mita itira. Saka, o ciraraway kita a maemin, 没有完全的 a tamdaw kita salikaka. 我们没有完全的 tamdaw saan, saka sowal sa itini, nanay mafana' kamo a pasasiwit to faloco', 你们要悔改 kamo. Ta tayni kamo itini i mila'ocay a 'orip itini i ci Wamaan, han nira a pasowal konian a 'alomanay a tamdaw salikaka. Kita o fafahiyan a ngalef salikaka. Kita o citodongay to paloloma'. Mafana' itini ho, 每年的3月 a misatapang ko 妇女节 hananay saka macacorok ko fafahiyan a matayalay 每个礼拜. Nawhani, fafahiyan maemin ko matayalay itini Mekang 教会, awaay ko fa'inayan. Tayni itini Mekang haw i, satapang misingkiw haw i sato fafahiyan, o cihicoci fafahiyan, nawhani awaay ko fa'inayan i loma'. 所以, o pi管理, o pikerid no fafahiyan 很严格, saka o wawa, o salikaka maemin haw i, maemin sato fafahiyan ko citodongay saka, 每一组 citodong to fafahiyan ko citodongay a mikerid to 小组礼拜. Saka anini haw i, manengneng to ko salikaka, mahakomahak to haw i, no satapangan i, fafahiyan a tayal. Nawhani satapang itiya a mi受洗, o roma ho i niyaro' mi受洗. Itini i 'alomanay to i, satapang ko kiwkay a mapatireng to sakacecay kiwkay. Mi受洗 to itiya haw i, 'aloman ko mi受洗ay. Malecad to ninian fafahiyan a 'alomanay. O focingkay to ko 'alomanay nipa'inoay itiya saka matongal to ko tayal ko fafahiyan itira mihomong to, sato fafahiyan ko ciwlo to kaci saka caay kapitolas, ano ma'orad to, Ano mafalic to, saka caay tayra a mihomong, ano cecay to kiya loma', tamdaw, tayra a mihomong. 所以 o kako ti ci co antay ni, o cecay ko 自行车, tayra saka, o todong no tayal no fafahiyan koninian saan ko to nika matayal to sakitini i Kawas, salikaka. Saka nanay, haenen ita ko faloco' no mita, matayalay. Sowal sa itini i 约翰一书第1章第8、第9节。 Awaay ko raraw ako, ano sanay kiso haw i, o misamangahay kiso to tireng iso, maca miperesay kiso to tireng iso saan, salikaka. Ano minokay kita haw, sa'osi a kita koninian, saan ko pipa'icel ako, ko ay a sasowal to ayaw ko Kawas. Mitolon kita. O tadamaanay Wama niyam itini i kakarayan. So'elin, Wama, ko sini'ada ato olah aca no miso. Itini 'orip aca no niyam to tamdaw. Matomesay no to'eman no niyam a hekal itini. Hay to ko masamaamaanay haw i, mangalef kami, ano mitoor kami i tisowanan. Ano cango'ot, ano tadaan sa ko singko no niyam haw i, macengel no niyam a papotalay a 'orip kami, Wama. Saka nanay kami anini, ano so'elin no fafahiyan a 时间 a loma' anini haw i, mafana' kami a miharateng, malecad o ni Maria haw i, masamaan ko 'orip ni Maria itiya ho. Mafana' cingra itini i tisowanan haw i, mitoor cingra i ka'ayaw aca no miso. Saka, pakayni nira itini i nikafana' nira i tisowanan, emin han nira a mifongsian ko 'orip nira ato dafong nira i ka'ayaw aca no miso. Nanay Wama, ira ko hatiraay a faloco' no niyam saan kami. Nawhani Wamaaw, o kinafalahay to sakitini takowanan haw i, matayal itini takowanan, mamakinin no Wama ako i kakarayan, saan kiso. Saka Wamaaw i kakarayan. Kami sato Wama i, ano caay kapapina kami, o fafahiyan kami, ya fa'inayan haw i, nanay madama no miso, makerid no miso saan kami haw Wama. Patanekteken ko faloco' aca no cecay aca no niyam. Ano caay papina kami haw i, nanay o malosiangay ko ngangan no miso itini i papotal saan kami. Wamaaw i kakarayan, talacowa ciraraw kami haw Wama, pakayni paso'elin ko faloco' no niyam. Yo misatapang kami a milayap to ino ato nikapisikol iso to raraw aca no niyam, o wawa to no miso kami, saan kami saka paso'elin. Haenen niyam ko faloco' Ama, itini ka'ayaw aca no miso. Nanay Wamaaw i kakarayan, tongalen no miso Ama ko 'icel no faloco' no niyam to sakatanektek no pitier, a mapolong kami ato paro no loma' no niyam a maemin, wawa i papotal, ato kacecacecay no tayal nangra, palemeden no miso saan kami Ama. Saka koninian a tatokian, pateli no miso Ama ko longoc to kacecacecay no niyam. Saka Wamaaw, pakayni no niyam i tadamaanay ngangan Tapang niyam ci Yis ko pikansiya mitolon. Amin. Amin. Saka ti kongtaw anini hay. Itiya haca ci Yis. 陈长老以及刘执事，kita polong sa，大家平安。 平安。 Anini masowal to ni 陈桂梅长老 有关于世界公祷日, pakayni palowad to 父亲开, 大家, 然后 tatodong no mita to 全世界, malacecay a mapolong anini, pakayni to 长老教会 palowad to mi关心 to fafahiyan sanay a 全世界. Anini haw i, patosek anini ta ko 非洲, kohetingay ko fanges haw, itini i 奈及利亚, i ka'etipay haw, 西非 hananay haw, 西非的 cecay a 国家. Onini a 国家 haw i, 25倍 ko tata'ang nira to Taywan, 25倍 no Taywan ko na kitakit. Nika nira, o 原住民 nira itira haw i, 500多个 ko 原住民 nira haw. Saka, awaay ko tilid, awaay ko tilid nangra, o caciyaw aca. Haw, 所以 o 落后 a 国家, haw, safaw o 落后 a 国家 no itini i 原住民 a pala hananay haw. Saka itini i tonini a kitakit nangra haw i, ira ko dafong nangra ko afinong, haw, ato ko nanges hay. Haw, ko afinong 椰子 ato nanges haw, hay ko 农业 nangra haw. Hatira ko palowad nangra to 农业. Roma sato haw i ko 矿场 nangra haw, ira ko 天然气, ko simal haw, onini ko sakapalowad nangra to 国家 nangra haw. Nikawrira, o 'orip nangra haw i, o pakoyoc, 'alomanay ko pakoyoc haw, tinakoan, kasini'adaan ko fafahiyan nangra. Ko fafahiyan nangra haw i, ano miliyas ko fa'inayan nona itini i fanges itini i Nigeria haw i, misawsaw to tireng, hodac a tireng no fa'inay ningra haw i, ya nanom haw i, 'ok'ok han no fafahiyan a minanom saan. O pahapinang, o pinangan, o ponka, 文化 no itira i Nigeria a 原住民 haw, o pinangan nangra konini. Nawiro, nanomen nira koya mihopacan, misawsaw to tireng a miliyasay a fa'inay ningra. 为了表示贞洁 saan. O 陋习, tatiihay a pinangan no Nigeria konini. O pisamsam nira to fafahiyan sanay ko sa'osi tonini haw. Anca i, o fafahiyan haw, miliyas ko fa'inayan nira haw i, ma'afasay no 夫家 haw, no fa'inayan nira a malininaay ko dafong nona losaw nona miliyasay a fa'inayan. Saka, awaay to ko lalosidan, awaay to ko maamaan a sapalili nona fafahiyan to wawa nira, paro no loma' nira. Roray sanay ko fafahiyan no itiniay i Nigeria hatiraay. Saka, pakayni to palowad to kiwkay haw i, ira sanay ko pinanam nira to kiwiko, no kiwkay nipalowadan to sa'opo, saka manga'ay ko fafahiyan tala i kiwkay, mitoor to Tapang a Kawas, saka minanamay to seysyo, ira to ko pitongal to kiwiko. Halo kamamangay a kani i kiwkay malikotay, hatiraay saan. Saka, 'alomanay ko 贫困家庭 haw, pakoyocay a 家庭 itira i Nigeria, kasini'adaan cangra. Saka i, ano mikilim to katayalan haw i, masamsam ko fafahiyan, saka fa'inayan haw i, penepenec cangra ko fafahiyan hatiraay ko 'orip no Nigeria, saka ira ko cifaloco'ay to, citanengay a fafahiyan no Nigeria i, pangiha sa itini i 联合国, palowaden, sini'adaen kami saan. Saka mafana' kita o ciwlo kiwkay haw i, no Taywan, no 全世界 a 长老教会, itini i 1961年 saka ira sa ko pipalowad nangra a tayra mi关心 to fafahiyan a finawlan saan. Saka itini i kiwkay palowad ko pa'oripen no mita, padamaen no mita ko fafahiyan saan ko itini i kiwkay a palowad to hatiniay. O sa'osi nangra haw i, anini 世界公祷日, patosekan nira, 来，我要使你们得安息。 Saan. Katayni, pahanhanen no Tapang a Kawas kamo, han no anini patosek a pa'icel to fafahiyan sanay a palowad tonini a pitolon, saka anini, maharateng no mita, salikaka ko itiraay a 贫困家庭, pakoyocay hato mapenecay a fafahiyan, awaay ko katayalan, roray sanay paliret to wawa no itiraay haw i, nanay padamaen ta mitolon saan, saka anini, patosekan mita to 关心一个国家, itiraay a 妇女 saan, saka onini ko 公祷 no mita anini, saka polong sa kita pangiha mitolon to itiraay a kitakit haw Nayjiriya, ko itiraay a fanges haw, polong sa kita pangiha mitolon ato tayal no 总会 no mita a palowad tonini a pi纪念 i, tayraay ko pi关心, pi奉献 no mita a pawsa a tayra itini i Nayjiriya sanay haw, saka polong sa kita pangiha mitolon, mitolon kita. 耶稣，我们谢谢你，透过你 focinkay a tayal, 耶稣，让今天利吉教会 a sa'opo, saka ini haw Wama, nengneng no miso ko focinkay, caay ko sasamsamen niyam, caay ko sasafaen niyam, maemin ko palowad no miso o tayal no fafahiyan hananay. Ira sanay ko pi关心 no fafahiyan a mihimaw to kiwkay, a malacecay a matayalay ko tayal no kiwkay. Ato ko ira i ko ray ini, Wama i, ora no miso, pakayni ko 'ocor no miso to fafahiyan. Saka i, manang ko fokoy ini, kasakitakit ko 'ocor no miso to tayal no kiwkay. Anini i hatiraay a pasal ko sipalacay kami, minengneng kami i kiwkay caay ka saan kami. Tayraay ko harateng faloco' niyam, kami pakamaaw to nanimaay kadanca'ay a kitakit, kadanca'ay a salikaka. O fiyaw niyam sanay, han no miso kami a miharateng, saka patingin niyam hanini ko kakaimaan a miharateng itiraay a kitakit i, ira i kami Wama itini, caay katawalan no miso ko kalacecay niyam a pakamaanay mitolon. 谢谢主垂听 niyam, 垂听 no miso ko polong pitolon niyam. Kansya niyam ko nano Wama, pakayni han niyam i ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin.